Sentries one and two, and junior non-commissioned officer. Slope arms! Sentries one and two, and junior non-commissioned officer. Forward, ready. Quick march! Left turn! By the front, quick march! March. Halt. Right turn. New guard, take post! About turn! Edinburgh Castle Guard! In close order, right dress! Still! Stand still! Front rank! Left, Castle Guard! Right! Edinburgh Castle Guard! Slope arms! Edinburgh Castle Guard, turn to the right! Right!